Šura kergje o proverke ko kartonija bašo čhave, te dikhel pe kola vakcini si len primimo, a kola na. Akala proverke vazdinge i aktuelno epidemija morbili, kova so lelja baro than ki komuna Gazi Baba. O doktorija taro centrija bašo imunizacija vakerena kaj na valjanela te ova odložibe ko kalendarija kova tane vakcinenge. Akava odložibe šaj te iranel o zarazna nasvalipa maškar o čhave. Numa but taro jerije na valjanena te udžaren ko 13-to masek o čhavo te pherel 2 berš thaj te priminel MRP vakcina. O dizutne tari komuna Šuto Orizari vakerena kaj ingalena pumare čhaven redovno te priminen o vakcine. Thaj adava si importantno e čhavenge te šaj protektirinen taro nasvalipa. Akanaske ki komuna Šuto Orizari nane nijekh slučaj registririmo tari epidemija morbili. Me unuke isi ma, me unuke sa priminena i vakcina redovno. Soske lenge adija i zaštita, šunaja ki televizija da kaj bizi vakcina namborgjona o maksumija i posle ovena posledice bare. Znači, mora te muka amare unukon, amare čhaven, država džanela so kerela, vakcina, peske vakcina, zaštita. Taro avera bolesti, amen na siam but uputime ko akava, ama sar so šunaja ki televizija, zadolžitelno vakcina te priminel. Apsolutno, sar te na muka, adalestar šaj te merel pe adale bolesteste. Znači, dužna siam te dozvolina te ingarena amare čhaven, amare unukon te priminen vakcina i te ova rahati. But i važno. Važno. Prema leske mislina te nome so bolest, kola. Pa ki dikha te pomožina len sar babe, sar kola. I amare maksumija sa redovno ko škole tane. Isto ki koja rat priminda maksumija vakcina. Isto ki škola li, jali ki ambulanta. Na džanava, i bori legarda. A muka len, mora te muka len. Sar te na muka len? Akana jekh vakcina te na priminel vakcinu, šaj te astarel tifus, ne daj Bože. O vreme asavko so sekoja vakcina potrebno tani, mora te priminel pe si vakcina. Pa adija opasno i but, na hari, previše. Oj, o maksumija ma tano dol, sa ko rane phergjona tano. Sa ko rane, na džanava dali šaj te saslum o maksumija agjaar lesno. Pa tani bitno, sa vepi pojavina pe bolestija, si žoltice, kola, lavuka, ostalo. Znači, mora adava te tano redovno te priminel pe, so doktori so dela mora. Ako dengja, znači, o doktori odova, te solucija te vakcinirinen pe, u redu. Ako potvrdingja o doktori deka sa okej, nema niso problem. Znači, ma nema protiv.